Tao khe jang bagan kham tongmi kwai, Phuhsaomo bai. Borok bangma buthaini ya phailai tongo. On the spot o tao khe tao khamya tongo. Jang bo buthaini ma borok bangma se hi. Naidi hi. Jang borok khe buthaini phaimo sola malai tongha. Hor buthaini phaimo sola o. Bini phone camera bo amthar ya. Bro, naidi lai ya, khe pai tongo, bro. Ni khaunu ya. On the spot o malai tongo, bro. Ni bo. Mai pe lai, jang on the spot o malai tongo, jang bagan phano on the spot o kham tui tui tongo. Ke kun so ta ki, jana ko, ya, tak ya, ki, tak. Nua phe inda. Na bagan soba suk phe ya khona le. Jang ke glai rok khiti ya khe se clear khe ngo. Clear se chin rok le. DSLR paino tumse. On the spot o kham tongo, jang thangnai nai phira nai tao khe. Moha lai tai khe maya, jang buthe le, hor buthe le nami. Phuhsaomo bai blong khami naidi hiya bo, brekhe hor o. On the spot o. Jang naidi abo hor buthaini phaimo se brekhe paito. Malai se phai phai tongo he. Ke sao beri khakcha ha. Khakcha, jang sai nya no ko. On the spot o. Pura phai tongo, bai. Naidi a jang kham tongo. Naidi bre bre khe paito. बहुत अच्छा झंडा लगा है, मैं मजा आ गया। On the spot no lem jang suk phitham khe. Uri suk le khale. Spot. Jang suk tham na har san nam na sin se. Jang sin sama phemlang ba. On the spot o kham tongo naira de ba thakri masa se jang bo khe kwai bagan o se naidi. Bo hi. Birat bulung to se. Naidi hiya bo hor brekhe to. Kole mas na sara di. Kata ye kham to jang lama le chungpho bai riya hin tum ba. Jang blong wole chungpho phain pai so yan tham ya ma to jang lama le bai riya chungpho. Bro ma tong no. Naidi hi. Bagan Phuhsaomo bai bagan kham ye. Msa ha the kang ha naidi hi jang. Hoi, mja ha paitha la. Naidi hi jang kya pun, no pun yang paitha. Naidi, lop kham pai ha. Phuhsaomo bai. Oke, jang kasa nai nera nai. Tawa ke hor ni 10 o'clock thau yang ha. Oh my God, naira di jang. Pura ke kham se wa hi. Naira stia bo hor. Brekhe ong naira sting, boro buthaini ma boro bangmo. On the spot o kham tomse naira sting. Naira sting a jang boro buthaini ma boro bangmo. On the spot o kham tomse jang sin da photo. On the spot get yo. Naidi jang kutai bele tung klam se msao se ri kre bungle naira di kutai tung su se phayo. Alama ta se abo hok siklai me ama se. Naira di nya jang hor brekhe to. Mke bo khapai mo lek nai phayo se phung ne ajo to nai ye tong lai di.